Hello guys, welcome to my vlog. Manluto tayoy onday-onday para birthday ni tatay ko. So, ayan. So, iluto tila. Ilubog tilad danum. Yan, finish. Yan. No aluto la, limmitaw la. Ilagay natin sa malamig na tubig. Iyan tayo ed danum. Yan, agaman dikit-dikitan. Iyan tayod plato. May kakanin ya onday-onday yan. I-prepare tayo para sa handa ng tatay ko. Yan. Yan ang last na niluto namin. Hello, shout out sa aking ensan, Crystal Perquinto. Yan. Asong pala, ready to serve. Pre, may pulutan ba mo? Agi, mga kabaleyan, panangan lalamet. Ontabak lalamet ed saya ay. Okay, naman may onday-onday, spaghetti, may pansit, siyempre cake. Maha, yung maha, bawas na. Masarapan sila, puto flan. Ayan, ready na si tatay ko. Hindi niya alam na may handa siya kasi malungkot siya. Happy 77 birthday, tatay ko, yan. Malungkot kasi si tatay ko. Kala niya wala siyang handa, yan. Pero imis latan. Yan, kantaan tila, happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday, Kuya Mario! Araratan, Uncle Eddie. Kiss la sirin na, pero ang babatik na yung nanay ko. Kakantsawan da la. Kiss na, kiss. Ne, magsasayaw lay tatay ko. Gali la, mga kabaleyan, panangan lalamet. Nengneng to labat, makapaeras. Gali la sirin, mangan tila. Dakdakel, mairap so mampili, no? Sika lan lamang so nanluto. Abantay pili imon kanen. Tas nga naksel. Shout out ed saray kakanayon mi, kapinsan. Mangan ti labat. Salamat ed inyakar yo dia. Shout out ed samay agik ya angiter ya cake. Salamat bayaw John Ray at sister kong si Sharina. Napaaga yung uwi dahil mag-aalaga siya, kakapanganak lang kasi. Agi, narasan ak met la, mampili ak met lay kabay kon kanen. Mga guys, kain na tayo. Sibugan na. Nitan so apili. Pasimple muna, pero narasan latan si Idol yo. Shout out met ed say baby kon Raiza May. Kaiba ya mangan, anggan iner so pwesto mi. Ononan subo, samet. Kumaduan subo, samet. Asikasom Idol pian ag ka natikel. Pasimple ak met labat, di bali ta ag ak masiba. Nagutom si Idol yo, subo ng subo. Apaet si Idol yo kanyan, oninom ak met. Siak ay esteko. Last la yan subo, kanya binalikan ko lang, mga ka-idol. Maong labat ta lawas ak met labat so narasan. Shout out ed say kapinsan kon Christine May. Arak kaw dia. Welcome to my vlog. Aya la may ibabagak et mansinop ti ni antis tayon onalis, mansinop ti ni. Nitan si Idol yo mambalkot la. Sumpet to lad abung to tan. Mambalbalkot la, sige, alam lan amin. Onsempet lay idol yo. Dakel so awit to. Pati kaldero, kaiba. Agak atilak may aso. Siyempre, walay betang to. Binalkutan ko met, manliket.